Đi ơi. Kiêu lì ní. Con con ơi, hai em cho cái năm tài em. Đúng là khăn hay. Là em ơi, cái con nó là em ơi. Chị, ôi, em hai cái là. Xin đỡ sáng xuống nó được im nặng đó, khắp nặng, nó im lặng. Hay xí, bố mẹ có máy. Bảo cháu à, tiếng lai po me phi nông. Xin hứa, cháu ải, cháu êm, cháu ải, cháu ý, cháu phi, cháu nông, cháu đu, cháu làn, mà cả phăng văn hóa Tây hau. Xin đâu mà nị, xin má cứ ý, thương. Cái trong quay video đeo mà chỉ video là phi nông ấy, xin hứa, xin thương, cái khắp, cái đi vào nói nâng bái hoàn cảnh khó khăn. Sáng bón của mía háng cắn. Khổ khốn néo lơi. Khán giả xả phạt thì néo lơi xin hư. Phi nông cho cắn còn. Phăng mắn đi men đa bố men thì néo lơi xin phi nông phải cho hí, mắn cái chi báu pay đảy cho em mết. Cho phép ải êm thế nơ. Cũng là mình chỉ là nói có nữa. Ôi, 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 ôi. Tao bên, cái gì sao hôi kia nữa. Tao bên đi, chứ bố đảy đâu. Ăn chống con máy. Đây, đây, đây. Đi mai của được bán chứ mày làm thì nó cũng sẽ bình thường. Chống chứ không nữa. Này đó, này đó, đấy. Cái xin ba nói nưng cái bơ. Vai, vai, để ốc của một tầm té mà đi để ốc mô ba. Ơ, ha, ôi, cái này nhìn tô cầu, phú phần là, chỉ đón phá kèm đốm con, ơ. Nghìn khôm tơ lo chỉ đón phá kèm mang con, ơ, tàn sớ ải kén nông đại phần phăng đòm con dơ kiểu kín nơi ra bái tô khôm buôn, ơ. Ôi, chỉ tô mai khửn khôm, pia tăng hớn dạo, con nè nơ tàn, sớ gầy, Phi Nông phăng thí đủ, kén mơ. Khai nị, trái cương nó, chỉ so, pính quắm, bá tà, bươn tánh in hù, con dơ kiểu, kín hơi đang buôn ơi. Ôi, tô tê, ôi, bún bánh, ôi, nó. Ôi, chỉ tô tăng bia ý thương phủ, sau ra pên chếp kiếm, sau con ơ, tô to ruang khôm văn, khí khôm bia phấn, riêng gầy con, ơ, khai nị khuôn trái tê chăm ba bó rồi, là cụ chỉ đón phá kèm bàn. So phép phùng lung ý à, chú cô nai pả, con ơ so phép chầu, Phi Nông đã pái mang mương cày con dơ kiểu, kín hơi bún phắn ơi. Ôi, tôi kiểu Ôi, ăn nị ra quán ăn hạc ôi ruang khôm, kếp nó rút chở, xuân hói dăm hôm, năn na chém té đôi sú nầu, xôm son pên cú yắng phèng. Ăn ba sinh mỉ đảy, lai trái phủ, máư té lăng pháo đảy, quăng tong nhùm, nhính mớng hùa. Sư mà phùa hư bó trưởng là, bia hướn can dạo, xin ăn đó kiểu, kín hơi đáng buôn ơi. Ôi, men tê đó là, Ôi, ba ba pên té khua nhính na khai nị, có chắng ba đa quan na chắng lê nhai khẩu, quan út bờ đường. Sia to đới côn hư, chắng lê nhai khẩu, quan giang bờ sỏi, xin na khai tê ma chuốp nặng, cú nị đa đới đa há khôm. Pang lang côn chuốp ôm, chắng mỉ cú nị xin nó kiểu, kín hơi bán cú nơ. Ôi, Nhìn mẹ nó kẻ đó là con. Bye bye ha. Bye bye ha. Sia tọ quá hịn nớ la hák nị. Sen pay đó tọ tu kin ngớn cợn nị ha. Phớn hua chaư báu ngắm pay ꞌviạk ꞌluống ꞌhướn dao ꞌcợn ꞌnị. Ăn ꞌva ꞌpá ꞌlụk tảu ꞌla ꞌnọi đó khảu ứt ꞌcọ sông ꞌnặn ꞌná, khék té pang ꞌláng ꞌcốn ꞌhứ ngắm pay ꞌving bón cuông ꞌtong. Ăn ꞌva ꞌláng ngắm nẳng cuông ꞌtong đó pên chếp hón chaư ꞌsịn ꞌló, Kiêu Kín ơi bản ꞌnớ ꞌnớ. Ôi, ꞌchớ ꞌnị ỉn tam ỉn lai ꞌdiến đột ꞌquén đa ꞌquá ꞌna ꞌvới, đảy ꞌquén khảu ꞌnhương ꞌmự đó ꞌnhương tứm tô ꞌkính. ꞌChớ ꞌnặn au ꞌkính ꞌhứ mốc lăn sáư ꞌlướng phủ ꞌnặn té ꞌná, ꞌpưa sau chẻng ꞌnghín ꞌhụ đó ꞌdiến pắt pay ꞌtú sia ꞌna. ꞌChớ ꞌnị ꞌnghín sương bón ó dú chaư chếp bón cuông ꞌtong ꞌcợn ꞌnị, ꞌváng ꞌlụk tảu ón ꞌnọi phủ dú ꞌcốn ꞌtưa ꞌsới ꞌhứ táng cay tô ꞌquán khôm ꞌtong ꞌsịn ꞌló, Kiêu Kín ơi bun ꞌpắn ơ. Ôi, ngắm mà nó táng té ha. Ôi, sau chắng ꞌva ꞌquám sia ꞌnăng té đảy, báu báng sia đảy, ăn ꞌnị đa ꞌquá ꞌna đa, căn ꞌhới đa bái chếp cuông ꞌkính ꞌchái ꞌnọ. Sau chắng ꞌva chiêm té ải đa ꞌquá pay cay háng ꞌhướn sia ꞌnọng ꞌnặn ꞌna, ꞌnọng đa, ải ơi, sia ꞌtọ ꞌnọng dú dao, ó ꞌnặn đa ꞌpắn ꞌviạk tỉm ꞌkính ꞌchí ꞌmen ꞌnị ꞌló. ꞌPưa ꞌva ꞌme ꞌnhính điêu hả đó, kiếm ꞌngớn hả khảu, ꞌnị đa ꞌquá hảư dú khảu, ꞌlụk ꞌnọi đa ꞌchớ ꞌmưa báng pay ꞌnặn đó, háng ꞌquán ơ. Ôi, nhìn ꞌquá buôn ꞌcợn ꞌnị. Ôi, ꞌchớ đông đảy, khó khói ta rồi, ꞌnị đa ꞌquá ꞌcọ ꞌpưa ꞌdan cốc khảu, cái ꞌnọi ꞌcọ khát dáng dái sia ꞌna. Chiêm té ải ꞌhứ báng sia ꞌnhính pay đó báu phaư, hák ꞌnhính san hảư, ꞌnặn ꞌnị suôn phủ taư, báng ꞌvạy mủ cắt ꞌvạy kin. ꞌPưa ꞌva ꞌcọ mủ ꞌhuôm ꞌnọ chắp đin, pé pê sau ꞌchái, ꞌnặn ꞌna thứ báu téng, chếp ꞌhại té hả dống sên phón, khong ꞌnung ꞌnón thứ hả, kiếm ꞌngớn ꞌmá sư. ꞌPưa ꞌva nhẳm nhứa khả, dú ꞌmự đa ꞌngớn điện, thứ hả ꞌmá đó, Kiêu Kín ơi đang buôn ơ. Ôi, ôi, ꞌmướng cai đó ꞌmí khong cai, chắng ꞌmí ꞌngớn sư ꞌnọng hảư pay, dú ꞌmự đa ꞌlống ói ꞌcọ, hăm đa ꞌquá, ꞌtộc ꞌtọ ꞌhướn ꞌnhính ꞌnọ ꞌnhám phôn dăm hả ꞌluống, ꞌtộc ꞌlống con hiên. ꞌTộc ꞌtọ nhả khá hiên, pín phương phôn ꞌhua ꞌhới tô, ꞌnhính ơi, ta đé pên sống sổ, khó khói hên pha. ꞌSướng ꞌva ꞌnọng hảư mỏm, ꞌquá ꞌna ꞌpá ꞌlụk kin ꞌnón ꞌnọ, sau chắng cón tứn pay, săn ꞌpướn ꞌmắn đôm. Hên ꞌtọ ké đế pê, dú ꞌmự côn đô hú ꞌluống ꞌnặn ꞌnê, au săng phốc sá quăng, hón ꞌnhắng cang. ꞌNhắng ꞌtọ khẳng, ꞌmuông ꞌnọi đa ꞌlón phák kiếm yau, ꞌsịn ꞌnọ nhắm phôn đin hả ꞌluống, nhưng kiếm khón quăng. Hên ꞌtọ côn cá bản, khả ꞌmọi pà nhớ mák cai, ꞌcọ ꞌmí đu ꞌnhính đe bớng đảy, phó cói sia ꞌla. ꞌMưa ꞌnặn báu chứ pà, a ꞌna phaư ꞌchí sống thơng ꞌhướn bản ꞌnị, ꞌdệt khủ ꞌphớn mốc chaư, ꞌme ꞌnhính hám nâu, ꞌnặn ꞌnọ bun ꞌpắn ơ. Ôi, buôn ơ. ꞌMắn ꞌlụk ón chảu, ꞌnhắng ꞌnọi đảy ꞌhế chắc ꞌquám săng. ꞌSịn ꞌna ꞌới, ꞌkhạy ꞌnị hên ꞌto ꞌlụk ꞌpươn hảư ꞌquám ꞌmá cai ta, hên ꞌto ꞌcọ bun ꞌphắn hả ꞌnọ. Hên ꞌto ꞌlụk ꞌtan ꞌló hảư ꞌmướng ꞌpá khay nả. ꞌSịn ꞌmá ꞌới, ꞌsướng ꞌva ꞌkhạy ꞌnị ꞌpi chắng ꞌtan sú đa, ꞌmính ꞌnọng ꞌhéng ꞌhứt păn, pú đen ꞌnớ sai khó hả ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnhá sương ꞌtú chếp chaư, dú nớt quảng tong ꞌsịn ꞌnớ, chắng ꞌcoi pay ꞌchoi ꞌgạy, keng ꞌnọng bản, sá bản ꞌngón ꞌháu ꞌnớ. Pay ꞌchoi ꞌmướng piến peng, ꞌhịt khong pang lăng ꞌháu ꞌnớ, Kiêu Kín ꞌnớ bun ꞌphắn ꞌnớ. Ôi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌcọ chắng ꞌmá đa ꞌquán đu đai ꞌcốn khửn khom, ꞌto ꞌquán é hảy, ꞌcốn é khửn ꞌphắn hả ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌmí cút đé khăm khảu, ꞌnhắng ꞌchí đảy hảy hả pá, ꞌchí ꞌmen ꞌnị đa ꞌquán ꞌna ꞌnhính ơi, khăm đa hảy hả sia ꞌnặn ꞌna. Ăn ꞌva ꞌlụk ꞌnọi hảy, ꞌtáng bák khen điêu, ꞌchí ꞌmen đo Kiêu Kín ꞌnớ, lăng ꞌbuôn ꞌnớ. ꞌSướng ꞌva tai ꞌcọ ꞌchí ꞌmá sí ꞌcọ ꞌnị, ꞌlụk hảy, chắc khửn ꞌlụk tai ꞌnhính ơi, ꞌlụk chăm ꞌpáu sia pang, tốm ꞌmóng ꞌnhá hảy. ꞌChu đôn ꞌmạy ꞌchu ꞌchí ꞌcúng bá đo ꞌới, ꞌchu ꞌnga ꞌmạy ꞌchu ꞌchí ꞌcúng ꞌcó ꞌchí khót chaư, ók ꞌhéng kheng ꞌtươn. ꞌCoi ꞌchương lả, ꞌlụk ꞌnọi lả téng ꞌhướn kin ꞌsịn ꞌnớ, Kiêu Kín ꞌnớ bun ꞌphắn ꞌnớ. Ôi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌtố pay lai pái ꞌcọ báu chẻng, ꞌchí hảư Kiêu ꞌmính ꞌnọng đa ꞌtố sư bái thêm ꞌsịn ꞌnhính ꞌmá ꞌới, ăn đa téng báu pên, pá báu ta ꞌvạu. Son ꞌhéng hảư ꞌpi ꞌnọng lai ꞌpươn ꞌphắng ꞌlóm ꞌsịn ꞌnớ, chom chaư lả ꞌhéng sai khăn tóp ꞌnớ, Kiêu ꞌmính ꞌnọng ꞌtố ꞌchọ pên bái ꞌsịn ꞌnớ bun ꞌphắn ꞌnớ. Chả phải sớm cho khắp. Tam đảy đen. Khẩu cái này, tam đảy này. Ăn ꞌnị ꞌna Kiêu Kín ơi, ăn ꞌnị ꞌcọ ꞌmen ꞌmá ꞌtố hua chaư, té lo ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌkhạy ꞌnị ꞌlới ꞌcốn ꞌnhính đơ ín Kiêu, ăn ꞌva ꞌchu ꞌlới au nau, ăn ꞌva đơ ꞌviạk phít cảu, tam ꞌchong ꞌcum phít ꞌngá hua, ꞌnị ꞌnớ ꞌlới phua ꞌmía ín Kiêu, ꞌchung ꞌhuôm ꞌhướn ꞌchung hỏng. ꞌCọ chắng ꞌva ꞌhế cảu, sú son đơ ꞌhiếng ꞌhuôm ꞌmón điêu, ꞌquán ꞌna lả ꞌnhính ơi, sai chaư ꞌnhính ơi. Hả ôi, hả ꞌva ꞌlới phua ꞌmía ín Kiêu, tiêng ꞌcứn đơ ꞌnón ꞌnị, té đó đơ ꞌchớ ꞌmưa kẻn cái kẻn, pét ꞌmưa ꞌnón đắp phua. Ăn ꞌva đảy ꞌchu peng kin ꞌhịt kin, hả hả ꞌcới ꞌchu pên peng păn, ăn ꞌva ꞌluống sú nau, tam ꞌchong pay ꞌcọ ꞌchí đảy, kiêng ꞌcoi ꞌchư pên đé hả ꞌnọ. Ăn ꞌva hia ꞌva ꞌlới phua ꞌmía ꞌhứ ꞌcọ hả căn téng ꞌhướn ꞌpứng báu, té đó pay ꞌcọ hả sính ꞌlụk tảu ón ꞌnọi hỏi bác peng kính sí lo. Phaư ꞌcọ hák ꞌsịn ꞌlụk ꞌnhính ꞌchái sứp sai, tứm ꞌnén sai ꞌhọ. ꞌTẹ lo lả ꞌnhính ơi, ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌbuôn ꞌhêng lo lả. Ôi, phaư ꞌcọ hák ꞌmón ꞌmí ꞌlụk tảu, ăn ꞌva ꞌnhính ꞌnọi ꞌnọi, ꞌme lả ꞌhướn ꞌtẹ lo, hák ꞌva phua ꞌmía ꞌí ải ꞌcọ. Ăn ꞌva ꞌmí phúc ꞌtẹ ꞌcọ chắng ꞌsịn đảy, lăn ꞌlun ꞌsịn lo ꞌmí bun chắng đảy, ꞌsịn mai ón é lai ꞌnọi. Ăn ꞌva chắng ꞌva ꞌsịn đảy ón ꞌnọi, sắm son tai ꞌcốn ꞌsịn ꞌcốn ꞌna ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi. ꞌMen lả, ꞌmen lả. Ôi, ꞌmen lả ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌlụk tai ꞌcốn ꞌhứ ꞌcọ chắng ꞌchí pên nả ꞌsịn ꞌquá, hák ꞌva ꞌlụk tai, hák ꞌva ꞌlụk tai nả ꞌmự ứn ꞌtẹ chắng ꞌchí pên sung nháư sung nả ꞌsịn lo, ꞌí ải ꞌcọ chắng sí sa ꞌtếng tẻng lai é ꞌmá nháư ꞌtẹ lo. Hák ꞌva lăng ngắm nẳng quảng tong báu ꞌchọ mớc mốc chaư ꞌcọ ꞌcơn ê kiẻo kin ơi ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmen lo lả. Ôi, ꞌpưa ꞌva ꞌluống phua ꞌmía ꞌchu tó căn téng ꞌhướn lả dảo ꞌtẹ lo, hák ꞌva phua ꞌcọ báu téng dảo hák ăn. Ăn ꞌva pun téng lả ꞌhướn phi bươn ꞌchướn đảy cai pay é ꞌmua cai tảu. Ăn ꞌva chắng ꞌva ꞌhứ ꞌpá lăng kin cảu, ꞌcuốn hăng pên ꞌcốn ꞌtẹ ꞌna ꞌpéng ha ꞌlới ꞌnọ. Hăng ꞌva ꞌhứ bót bót khỏi ꞌcuốn ꞌnặm ꞌtẹ tốc thói pun ꞌlớng ꞌlan ăn ꞌnị, ꞌtẹ tốc thói pun ꞌlớng lưa. ꞌLụk ón hảy sí ꞌsội ꞌpưa ꞌmo tô kin ꞌtẹ lo lả ꞌnhính ꞌna ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌchí ꞌmá ꞌcốn ꞌchí ꞌtẹ lo lả. Ôi, ăn ꞌva ꞌlới ꞌcốn ꞌchính báu ꞌchính kiêm ꞌmá hả cảu. ꞌSịn ꞌquá ꞌchính báu kiêm cảu, ꞌva ꞌchính cắm cảu ꞌhế hả. Ăn ꞌva pú pá ư ꞌcọ báu ꞌcớng lo hí căn tăn tang. Đơ ꞌquá ꞌna lả, hả cái hả ꞌlụk chắng hảy kí quảng. Ăn ꞌva hảy háng lăng ꞌvái căn pên ꞌme ꞌnhính chắng ꞌva đảy phái ta ꞌdội cảu. Lom pú ꞌcọ ꞌmá hả ꞌmắn kép lo ꞌquá ꞌna ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. ꞌChớ ꞌmự ꞌlụk sép cảu hon tong ꞌmạy lả, ꞌcọ chắng ꞌva hảy đảy pay sáo ꞌmắn pên ꞌsịn ꞌquá ꞌnọ, ꞌmạy ꞌpéng ꞌtẹ pay tam pay ꞌhọt ꞌhiu, ꞌnhắng ꞌva hảy cắm căn xiêm hảy pay ꞌtua đảy mết ꞌmự, pay ꞌtua pá lom pú pay hên ta ꞌno hốp ꞌno ꞌsáng, ꞌtẹ ꞌnhắng au ꞌmá ꞌdệt tang cảu. Pay hên ta ꞌno pảu, au ꞌmá ꞌdệt tang ꞌlẹng ꞌsứ ꞌquá ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmen lo lả, hả ꞌcới, lăng ꞌmá cuông chaư ꞌhêng lo. Ôi, ꞌmưa ꞌnặn ꞌnhính a ꞌnhính ơi, chắng ꞌva hảy ꞌmá ôn ꞌlụk ꞌpéng kin ꞌcọ ꞌmắn bók tang cảu. ꞌSịn ꞌquá ôn ꞌlụk chảu kin ꞌcọ ꞌmắn bók tang ꞌlẹng ꞌsứ lo ꞌnọ. ꞌChớ đaư ꞌlụk ꞌpéng ꞌếm đảy ꞌchí nháư bản ꞌpơng ꞌmắn kẻn đang ꞌlụk nháư ꞌmá sung ô chắng ꞌcoi pay ꞌkiếm pay ꞌngớn ꞌhọi ꞌmá su hả ꞌếm ꞌchí ꞌnớ đu đa ꞌếm ꞌnớ hua chaư ꞌếm ới. Ơi, ꞌmen ꞌnọ đa ới ới. Đu ꞌpéng ꞌếm đảy chắng ꞌcoi pên ꞌcốn đảy phung ải đảy ꞌnớ ꞌlụk ới ꞌnọ. Ăn ꞌva pay ꞌngớn ꞌchiêu té dọ dú ong ꞌmứ ꞌlụk ới lo săng ꞌsứ ꞌchí pép pun kéng pàn hú ꞌnán cuông bản đảy hák ứt sa hảư ꞌếm ót chảu. Sing ꞌnưa ꞌnghín ꞌnhớ bang king đảy ꞌnớ đu đa ꞌếm ꞌmá hua chaư ꞌnhính ới. Hé ꞌnị đu nả ư té đu chắng ꞌcoi ꞌdệt hả ꞌmẹ ꞌếm pên nả ꞌnớ nả ꞌếm ới, đu ꞌmá chắng ꞌcoi hảư ꞌmẹ nả ꞌnghín sáng bang king đảy ꞌnớ. ꞌMẹ ꞌếm ꞌpéng chắng ꞌchí sáng sia ꞌviạk ꞌvắn tôm say hê ꞌnớ ꞌmự ứn đảy săng ꞌsị ꞌmẹ lả ꞌchí ꞌnghín ꞌlống hua chaư té đa ới. Ơi, ꞌmen ꞌnọ đa ới ới. Cảm ơn bà. Đua son. Ơi. Có lẽ là hút tô đảy. Đảy đa. ꞌMắn ꞌcọ ꞌdoi ꞌvạy. ꞌMắn ꞌcọ ꞌdoi ꞌvạy. ꞌdoi ꞌvạy. Ăn ꞌmá. Ăn ꞌmá. Cô bác chim ꞌmá mết ꞌnị. Mết nả mốt ꞌchu mết ꞌnị. Mết phải, mết phải, mết phải. Sắm sí khẳng hăng chim ꞌmá mết ꞌnị.